عباس. ها. عباس. چی گیلک؟ عباس جان. بله. برار دیگه. گندما لغت نکن دیگه. چی میگی تو؟ تو هم که لغت می‌کنی. خو من کار می‌کنم، تو چی میگی؟ ها. برار، اگه من یک وقت خدای نکرده به حرف تو نکردم و تو گپ گفتم، تو رو بزدم، تو لت زدم، تو رو دو دادم، من ببخش دیگه. چه لغت؟ سفر جای دیگه میری؟ ها دیگه. کجا بخیر؟ میرم به روی خو بخیر. میشکشی کجا؟ ها، به روی خو. چرا؟ مر پیار ما آخ که. چیکار کرد؟ پیار ما آخ که. میگه تو هم سیگار می‌کشی، هم نسوار میندازی، هم سی دی. من میگم نمیشه، من نمی‌تونم عمل خو یله دم. گیلک. تو دیوانه شدی. اول آخ کردن شوخیه؟ گردن هم بند باشه. دیشب آخ که، مندی خو بزد به زمین. گفت برو بچه منی، تو رو نبخشیدم. بچه منی، برو آخی، آخی، آخی. انا برو که اگه تو رو به سرا دیدم. من میرم به روی خو، میرم. من دیگه بیامدم خود همسایه خدا حافظی کنم. آخ کردن شوخی نیه گیلک، میگم. نه. تو نمی‌فهمی. تو اشته پیار تو. با بیا. تو راست میگه. داستان لیلی. چیزی که میگه به حرف کو. ای پیار تو ما دست تو کو رنج شد گیلک. رنج. بابا، من میرم خود رفیقا خو سیگار می‌کشم، سی دی میندازم، نسوار میندازم. رفیقا تو کلی گندی، رفیقا تو به خاک شه. سرت رو بخوره رفیقا تو. خب. نه اگر خود می رفیقا خو. تو رو از راه بیرا کردم. رفیق بیتر یا پیار آدم؟ به تو رفیق بیتر یا پیار تو؟ کو رفیقا منه به میله میره. رفیقا تو شو تو جا میده؟ به جا می خیشی؟ کجا میری شو؟ چی؟ میرم به روی خو یک زیارت ملنگ میشم. دیگه رو پیار مادر هم نمی‌بینی اگر رفیقا خو ببینی. من نمام. گاه وقتی نه. عقل به خیر، تو چی بخوری؟ برو تیر کو خو، برو. تو که رفیقا خو، چه پیش مه میای؟ برو دیگه تیر کو پیش نه، برو. ببخشی من خوبه. ببخشی من. برو تیر کو خو، برو. میگی رفیقا تو بیتر یا پیار مادر تو؟ میگی رفیقا مه. همو رفیقا تو به یک جای میرسونه، خوبه. بالاخره من با تو بگفتم دیگه، من میرم دیگه. خود همو رفیقا خو پایه باش، تو رو به یک جای میرسونه، دل جمع باش. پیار مادر تو نمیرسونه به جای. که می‌بینی ننگ تو به خاک شه. تو رو همی ته کلون کردم، خیرم به حرف می‌کنی. خوب کاری کرده. بهترین کاری کرده. شمع و چراغا روشن کنیم، امشب عروسی داریم. همسایه ها خبر کنیم، امشب عروسی داریم. برای عروس اومد میدان رقص وا کنیم. گل بریزید بقدم شروع نوار بپا کنیم. عروس چقدر قشنگه، ایشالا مبارکش با. بابا، کی بره سهل بیاره به شما رو با؟ چی؟ برار، بیامدم که خدا حافظ. خدا حافظ. کجا می‌بری؟ میرم به رو خو. کجا؟ به رو خو. به رو خو. بیامدم خدا حافظی کنم. اگه گپی چی شنیدی از من ببخشک. تو رو به خدای کریم و رحیم سوگندی خوش همه دیدین نگو. مدا برارمه. یک چیزی به تو بگم ناراحت نشی. باشه، با تو بگو. بگو. یه با پیار بده. خبر دارم، خبر دارم. 40 دفعه تو حال تو رو آخ کرده، تو هم برفتی به رو خو. تو هم که به خیر خوشی به می تنه. شطور تو هموقدر غیرت نیه؟ یک پول تو ننگ نداری که لخ پس پشیمون میشی می‌ای برارم؟ نه، نه، من خب چیز من خو دیدی بود. خو دیدی بود. سکو برو جو، این دفعه که رفتی که شکا خورم به در خو پالق برو به رو خو تا ابد. بکم یک سه چهار شبی، یک سالی، یک هفته، یک روزی از دست تو بیغم باشه. خوشه به دیگه لنجو. هر کی را به جلو خو دیدی سلام بسیار زیاد از طرف ما برسون. برو بخیر. یعنی تو رزی ما برو ما. ها گیلک، ها. همی ته بری تا سور پوف بکنه تو نبینم. همی ته بری که نه رنگی تور ببینم نه روز بد ببینم. برو بخیر بری برارم. خوش آمدی. خوش آمدی. شکم تو سیره که میری یا نه گوشنه‌ای؟ نه. گوشنه‌ای؟ پیار من مندیل خو بزد 10 دفعه به زمین. گفتگ آخی. راست گفته. برو گفت که نه روز بد ببینم نه قیافه تو. راست گفته گیلک، راست گفته. خوش آمدی که برارم. کار بنانه خو گفتم نه من دیگه خو نبینی. نمی‌بینه. نه تو هم بد کنه که خو ببینه گیلک. برو برارم. تو هم خو نمی‌بینی؟ نه، درد نه من باشه که گیلک هیچ تو خو ببینه، برو جو. ریزی برو. کسر کشری از ما بدیدی ببخش. گپ سخنی شنیدی بر ببخش گیلک. خب. حالا من اما بروی خو برو، من آخ کرده شم. با خود تو کی به شغال‌گیری میره؟ ما چیرم با یک نفر پیدا خو کردم، بخا رفتم خودی. برو. بیا یک دفعه مر بندختی دم شغلا. نه بوش نگو. مر بندختی دم شغلا خود تو بجستی، همی تو چگاه بیاد یار، خاطر تلخیه. نه تنم بان باشه اگه یاد ما بره گیلا. تو نوشی که کجیر اگه مر خو دیدی با زنگ زی. خوبه، مگاره به شماری لینگ کجا تو زنگ زی، تو که گوشی نداری. شماری پا تو چنده؟ میشه گاهی وقتی تو رو یاد کنو خبری از تو بگیرو، فسادپیشگی‌هایی که می‌کنی به یادم اونا بفتا کن. مثلا با تو یاد می‌کنم. یک آخری چیله. آخری؟ یک آخری چیله؟ یعنی چیله یا؟ خب برو بخیر بری. زنده بشی. همسایه‌رم کسی ندیدم. بگو سلام بگو. گیلک با دوباره پیاری آخ کد. خب خوبه برو بخیر بری. عجب تو من وکیل آمو تامون برو. برو. ولی بری نمازدگر پس نیی. ازی کارا تو خیلی کردی، ازی گپان تو خیلی زدی گیلا. امو براش بده که کلوخ بر غد نمیزه. اصلا همی گپا تو نبرارمه. خطی که برو کشیدی. ای غیر از امی سه ما پیشتر که پیار ایر آخ کد بره. سه شو گم بو رد بیامه گو وقت آخ کردن مه پره شده. حالا کم خدا می‌دونه یک روز گم باشه، نصف روز گم باشه، ما پس میه میگه وقت آخ کردن مه پره شده. وای وای. تو هنو به دم روم استادی؟ تو دیشه آخ نکردم؟ ها. تو را سر بدر نکردم؟ خب ما برفتم خود رفقا خو خدافیزی کنم. اینجا چی مرگ می؟ هیچ مرگ نمام بابا. برو دیگه. پشیمون میشیم بابا. می‌فهمی گیلک مو تو چی میگم؟ هر وقت سیگاره، نسواره، سیتی، اینا رو هم عمل یله کردی، پاک عمل یله کردی، بفهمیدی؟ رد رفیقا رو هم یله کردی، بعد به خونه مه جا داری. اما اگه سیتی و نسوار و سیگار و خود رفیقا بشی، برو بخیر. بده تیز، دگه دگه تو رو نبینم. بابا پشیمان میشیم. دیشه تو رو آخ کردم، بفهمیدی؟ تو رو از سرا خونی خو، از زندگی خو هم بدر کردم. بچه جان دگه تو رو نمام، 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 نمام. اما کم تو میگم. یعنی دیگه شما مادر پیار منی؟ اصلا دیگه خدا بامروز بعد نمه پیارت کنه. یا من برو دیگه، برو دیگه، اصلا برخراب برو دیگه، برو. تا تو با بیای به دم روم استاده. هر چند که تو میگو سیگار نکش، نسوار ننده، خود رفیقا گشت‌گرد نکو، بم ضد بزی خاله کنده و. بابا شما خدا پیار من نکنه. برو، بده. خب آخ مکن. بده، بده. ایتا دعا نکو حقمه. خب پیار مکنیم دیگه. برو که تو رو آخ کردم، برو. میگه کلا من دل خورم از می‌زنم. همین که میری پس نیی. دیگه نانی من خو ببینه نمیام. همین که میری پس نیی دیگه. برو دیگه. فقط این پیار من که نفی می‌کنه. هی هی! هی هی! مرگ بخورین چوق و کاخه، توت هسته، هر چیزی به می درختا هسته، شما هم بچسبیدین به می شالی‌ها و گندم‌ها. هی هی! هی هی! یار همی چوق زقیه. به دنبال شی کنم. هی هی! بمونده. رای رفتن دل ما گوشنگی توت توت می‌کنه. رای برگشت. فلک به کار ما حیران بمونده. خداحافظ. چه کاره؟ اگه کشت کشتی از ما بدیدیم، گپ و سخنی، مار بیل کنیم برار من، مرم پیار ما آخ کرد. تو رم پیار تو آخ کرد؟ گیلک شو بیامده خود مه، خود حفیظک. خود مه خود حفیظک بیست. بل دیشتی که گریه که، گو برار مه مر پیار ما آخ کرده. گفتم گیلک جو، تا آلی 40 دفعه هم تو ر آخ کرده، تو برفتی پس دیمی. تو فقط همی بونه آخ کردن اکثر پول میستونی از ما. سر رهی مر بدن که مر پیار ما آخ کرد. من بری هیچ چی ندادم، مدام گفتم اگه بیستی دادم، یلا نمی‌داد رد مر. عباس گریه که، دل ما گریه به شور آمد. عوض تو گریه می‌کنه. راست می‌گی. مرتکه پیار بمرده امتو گریه نمی‌کنه که گیلک گریه که صبح پیش من. راست. هم گریه می‌کنه، باز چوپ می‌کنه، باز گپ می‌زنه. راست. باز چوپ می‌کنه، باز گریه می‌کنه. آخر گفتم که لالا، نه گریه تو معلومه، نه هم خنده تو، نه چوپ گپ تو، نه سخن تو. نه ایرون دانی گیلک می‌مونه. باور می‌کنی همین دو ماه پیش همین پیار او آخ که، صبح آخ که، نماز دگر دیدم به میرسی. خیر. هم یک هفته، همون سه ماه جلوترک پیاری ور آخ کرده بود. برا سه شو گم بو، باز پس نمو. او هم رفته به خونه خاله. سه شو برا میره به خونه خاله، ما خو به می‌مونی. خیر بینی. فقط حساب کن ماما نوروز یاد داره خوب. که همره که به زیر دندونی میایه، گیلک تو ر آخ کردم. گیلک تو ر آخ کردم. اصلاً من یک چیزی به تو بگم. بگه. همین ماما نوروز که هست بفهمیدی؟ همین ماما نوروز یه آدمی هست برو جو که ای می‌فهمی بو میگه سیتی میندازی، نسوار میندازی، چرس میندازی، اینا نکن. خود از ای، از امروز اول پیار خور همیتو، بچه خور همیتو ساده گفت، دیونه گفت، ساده گفت، دیونه گفت. به گپ هم که مرتکه ر همیتو چیزی نگی، او همیتو چیزی ور میایه. حالا همی بچه نادون تو اگر روز اول او سرزنش کنی یا به جو او عقل و کمال یاد دی، او همیتو کلونش یاد می‌گیره. اگر به جو گپ لولب یاد دادی، یا تو دیونه، یا تو لیله، یا تو لیلوگ یا تو چی، یعنی تا ور میایه. راست می‌گی. اینتو یک رقم حافظی او همیتو به بار میایه، مثلاً که از طرف پیار مادر خو اینتو دل آزردگی داشته باشه. راست می‌گی. چه کاره؟ خنده می‌گیره. به گیلک جو همی دیگه اینا نمیگم. تو گیلک میری، دیگه تو ر به خدای کریم و رحیم سپردم، دیگه نه تو ر ببینم، نه هم روز بد، گو خوبه. آره، تن بیامده خود حفیظک دی، به نظرم تن بیستی می‌ای. هی هی، لالا رمضان، یعنی پیار ما مر آخ کرده. تو اول گفتی. خب ما گپ گیلک گفتم. یعنی میگم همی که بیامه خود مه خود حفیظک از برم. گفتم برو به خیر بری برار مه. یعنی شما زنگ زد، من میرم. خدا حافظ. خوبه، برو که ما هم نون، بیا که بریم به خونه نون بخوریم. گردن ما بر بچه، دل ما گشنگی ولنگ. بیا که بریم کجی. زنده باشین. شما خود شما شکم شما سیره، ما بروم چی بخوریم. کدو پخته کردم. خیر بینی. به خیر بشی. هی هی. خب ما به خونه برم، اینار کی رم ده؟ هی هی. من خوش لالا خورم بدیدم. ماستم برم دم خانه. لالا اشتنی؟ خیر، خیریت، بخیری. چی گپ و اختیار هستین؟ شکر، زنده باشین. کجا بخیر لالا؟ همینتو میرم، تا همی باغچه میرم. خوب لالا، سی کن لالا. بد کاریه، همی بچه شما اوته دی خود مردم بغل کشی کرده، خود حفیظی کرده، که مر پیار ما آخ کرده، از خونه بدر کرده. ای کارا خوبیت نداره، ای آدم سادیه. همی چند روزه که شما به اینجگا مثلاً تیر کردیم، همی چند وقته که تیر کردیم، عمر شما هم به آخر رسیده. شما برار کلون منیم، نباید ای گپ ما به شما بزنم. مردم به دل خود چی میگه؟ میگه آدمی همی بچه خو نون داده نمیتونه که آخ میکنه. خبر نداره که ای بابا چی رقم یا چی اشتنه. نورالله جان، برار خو بگردم. اختیار بچه خو دارم یا ندارم؟ سی کو لالا، مردم وقت گپ نمیزنه. مردم به فکر از این نمیشه که بچه شما فلان از پیش شما نسواری شده، بچه شما فلان از پیش شما سیگاری شده، بچه شما فلان از پیش شما سیتی میندازه. همین گپی که خود شما میگیم. این فکر مردم نمیکنه. فکر از این میکنه، میگه ماما نوروز مثل که همی بچه خور خرج داده نمیتونه که ایر هر دم از خونه خو بدر میکنه. نورالله، ما بچه خو خو به خاطر دگه چیزی بدر نکنم. هم از دست رفیقای او، هم سیگار می‌کشه، هم سیتی میندازه، هم نسوار میندازه. خود تو می‌فهمی که از ای عملا بد نمیگه. من خوش ندارم. هم آلک هم برای بگفتم، او دم هم، دیروزم برای بگفتم، گفتم بابا جان، بچه خو بگردم، نور چشم، تو رو چشم جا داری. هر وقت که رد رفیقا ر یله کدی، رد سیتی و سیگار و نسوار یله کدی، بیا به خونه بخور. چی بگم بریم؟ من دیگه نمی‌تونم که رفیق برای جمع کنم سال به 12، نمی‌تونم که ببرم خلطه خلطه نسوار بستونم، قوطی قوطی سیگار بستونم، بسته بسته هم سیتی بری بستونم. کوکو، نکنیم، روی شما خدا بینه، برار خو بگردم. تو هم برار خو چار کن، نصیحت کو. هر کس به طعم دی مر می‌بینه بگم هر کس هر چی میگه بگه، من نمی‌تونم دیگه، من وردار نمونده. بگو نه، بیامده به سرامو. پیار سیگاری بده. به سرامو نه، دیروز که بیامده طالبم سرامو میگه پرته، دیروز به پیش از من به گریه شده، دیشب به گریه شده. من نمی‌تونم دیگه. گفتم باشه من میرم دم سر خود پیار تو گپ بزنم. حالا که من خوب شد شما ر بدیدم، من مادر رم ندیدم که بگم ای گپا اونتو فایده نداره. بچه خور اول کن نصیحت کنیم، بگیم بابا رد همی گپا یله کو. اگه دیدیم به نصیحت نشد، باز وقت ما می‌فهمیم که چی. نورالله جو، برار من، نوری چه، تا کی دیگه نصیحت کنم؟ از این کلونتر دیگه چی میشه که؟ سی کو لالا. تا به کی؟ گوش کن. همین گیلک به نام شما یاد میشه. آفرین. همین مردم همه میگه بچه ماما نوروز. آفرین. اگر هر کار که همی نکنه، حالا که همی شما ر بدر کردیم، هر کس که ایر به همی چهار طرف ببینه، میگه بچه خورسک ماما نوروز بدر کرده از خونه. البته نتونست نون داده بود. بدر می‌کنم. تا به کی رنج زیر ببرم؟ هر رقم می‌فهمی لالا، من نمی‌فهمم. من اقدر میگم که بده، خوبیت نداره. گفتم هم آلک هم، تو نورالله برار خو بگردم، می‌تونی بری بگی. بگو برارزاده خو بگردم، پیار تو گفته فقط رد رفیقا ر یله کو، رد سیتی، نسوار، سیگار عملا ر یله کو، بر روی چشام جا داری. تا زمان زنده باشم ایر جمع می‌کنم، دست خودم کار زندگی. خوش، ما هم خود او گپ می‌زنم، بلکه به نصیحت ما بفهمه. من دیگه نمی‌تونم، تا به کی رنج ازی ما؟ صبا نه پس صبا میگه من زنی هم مام، خونی هم مام، زندگی هم مام. ما برو بری سبق کار کنم، بیارم که برای قوطی سیگار بستانم. من دیگه نمی‌تونم کوکو. بچه نا بچه.